Ma maza 50 pesos na akat aki. Akat pa sun pata sananime, sanime patakun aki. Patakun. Patakun kishuma mo. Ya, patakun. 40 kizta. Patakun. Patakun na biyade? Me biyade. Sun makan kanika. Ma, biyade. 40 kizta. 40 kizta. Patakun. Patakun. Pas patakunnime. Tunan. Piyade 80. Tunan kane hara. Kai na. Na, na, kane ki janda ra. Na, patakun ni akuai. Ma 50 kizanime questi ai. 40. Fuerte. 50, akuai. Fuerte. Ay, ya. Sun bayona akuai. Sun bayona sun akuai. Ma atu minkananime sun centavo akuai. Centavo. Pa centavo saranime paikum akuai, maza chi waiya caramelo pashpa. Pero ma ɨnkalmanne wan mɨjia, mɨjia. Ane ɨnkalmanne mɨji tuntu. Mɨji tuntu amakuin. An ñaikinne me. Ɨnkal mashi kaiztanime. Ane ɨnkal ma. Ɨnkal pura. Mana kas ɨnkal suanime awa kai ma pɨna maizna kutashchi. Ma apinaz ap kwankwa uz akuain kanapa. Kwankwa wachi kaiztane Sábalo bocanakin uz akuain na nɨjkutkane, ma escuela amin sua. Sábalo bocanakin ma pa tanasa ma ɨretu samin paja akuain. Sane ma sa ñakulish uzamizuni kuakine. Sane ma naz ap mamita mɨjamakuain sa. Ma pero kwankwa kat kishi sane chinpai katne sa. Pashi uz akuain sa. Ma pa añakulish uzamizuni kua panapa maza chuira jami pa sun kanne. Na nɨjkutkan ma ap kwankwa mɨjara akuain. Kwankwa mɨjara akuain katne sa bocana sun sakin sua yal sat uz akuain. Wan salakin. Wan sa wik kaizan wan salakin suan. Ap pampa salakin. Sunkin same kuai kakin shi sa sini. Añ ya pashi kakin. Sunkin sun wainu akuain. Ɨretu samkat pa pawarɨn kiarɨ akuain. Kainɨka akuain pawarɨ. Ka sun papura. Ma suashtima, apa, muzama kɨritu samin sua. Sa, nan kɨritu nima sua uzai. Sua uzampa kaji sua. Sua uzampa akuain. Uzampa. Uzampa. Kwankwa ashkima sua uz akuain na i kusua. Sua uz akuain. Sua uz akuain, sun pata sua una yami sua. Ay, sua uz akuain. Sua uz akuain an tika. Nan kɨritu ni usi kaji mani kan. Mani. Nan kɨritu aksa sua uz akuain. Na, kwankwa tiba. Nan kɨritu na pishairi. Na pishairi. Kar Pedro ka na pishairi. Comunidadnime pura, me sat. Mama, mama, comadre wa ji. Comadre wa ji. Me sua na me mara ma sunkin sua uz akuain, ña kɨritu kita ma sunkin San Pedro akuain, Pedro. Pi. Ma san pura makara. Serafín, Serafín. Mocho ma pakakana an Canticus. Anicetowa pappish, Anicetowa pappish Serafín ma iskira sanumpa sawama jika. Paspakin makara, ma kana Anicetopa nuzika. Sa kwankwa nuzika wanilaki. Ai sua Serafín paspakin makara Sábalora ka. Antaka kin sua nimara kuyarum takatki kin sa. Serafín kani kuyarum takatki chira. Sua sunkana makatai. Ma sunkis samana ma yo ma, ma an buda, airatu samunpa, ma Urubin uzarakwe. Urubin, ma bildin ma, Manuel Paí un ma. Ma kis, ma sunkin mat kis Luiskin ma apa wa inima tu ma tai ma. Luis ne sun ka kwankwa Natipa aish sharai. Kwankwa Natipa aish. Nu kami kakana mai. Sun ma niswa ma apashu sun tapatara, sun ka kwankwa Natipa nashi mochi kwashura no aish, kwankwa Natipa aish. Ma sunkis puntama bedemona supaka kwan aishura. Sun tunishimuna tunishi. Sun ka kwankwa aish. Sun kane purai. Sunta yun ke namta. Masa izkita misa nikat sata, ja mikat sata. Mikat sata ña mika Kurusi yapunta. Kinurun ña samtampa, sua kinurun yau, ki yau yiyamtampa ki masa. Sunkana kiz samana kani yamo kana sunpa kwatami Pedro hamo, Pedropa kwatami tami satmara mɨn kwatami kinu hamo. Ka akkushka sun ma miwara ki nutako. Akkush ki jako san Canticuspa akkush. An ki sunta pinka ippen kutamukin ippen haki sajam kwama. Masa sajam kua an sajam te Sábalo kanin kat sa haki watama tamuka. An yakin ne me katte me wacha mo sawamat mama kanin. Haki wama ta kan. Kachan hiptapi nika matupi akwe. Tres días, ñapara, ñapara pi kunan, an akis pi kutma ta iptaware. Mana sun ma. Mana ka ina mine. Ma pishtane. Pashima pishtaka, pishtane wakwen kane, pishtane wakwen. Ni pishtane kane antane ma wa patatakwen. Pishta mat kawamta, na kaya na ma agosto kane. Sun tiempone. Au pishta. Sune au pishta, au pishtaka wa, pataka au wa kawamta kwamat kwamat. Kwas. Ma antiguo sukine mana. Makaina me, makaina wisha pishta antas takita. Musu pishta kiamtamakan, musu pishta. Sunpa yune musu pishta taizari kiamtama. Ma pendónkana kiamtama, pendón. Ma nizakine mana. Ma masakana taiznaminkana. Ushina 20 de julio, ma 20 de julio pishta taiznamin. Sun tiempone akine 20 pishta taizma, sunkana taiz kiamtama. Na puh ma kusapma mittaka sune. Sunpa yune música pana taizarama, aftakitta puramizun. Aftakitta ma taiztamakan sun. Paspanta taiz. Aftakitane kwas kimas. Unta kwas kwaka, unta aftakita kwakane, pane kwas kai. Tika pishta waka. Unta wane kwas na pa pendón kiamtamaka, pendón. Pendónpane. Aftakitama, aftakitama kimas, pishta sun pendón. Pendónne aftakit kinin. Pendón afta kita. Pendón aftakit nin, aftakit kinin. Pero sun, pero tikanana takit, ta supa kwak, mas tikamti ki kwena wa. Kwak. Kaya tikamta kwen. Tikamta pendón. Antas kara kwen, Pedro, Pedro etki kwen. Pendón, sun pendón tikanane. Masa tikana, Pedro etki kwen. Masa tikana Óscar. Suntane ne. Akine me. Masa kaya takis música mine buena ka paspanta. Sun tiempone munpane me, kai taw kai mika inkatnin, kai namte, kai maiz set kumu katnin, mɨjmai ma, terampat mɨjmai. Tuya sat kumtu, mi wat yalanko sat kumtu. Kiamta kwen kune wat pian samtu. Usko shikana ma pishkara put kumtu. Urama kwen me. Kaina kwen. Kumira nupure, nika miare, pia kwamtu, ya kiraka purashi ya kwen. Sun tiempone pataka pɨna kwen. Watsa kut tami yi taka petrasa. Memun puraka metap muchi. Memun puraka me. Pata kwen chi ki shiya kwen. Pakai, pakai. Pakai pakai hampa kamichap. Ma mita kamika chap, miam kwen. Ma ti wama, pati wamati. Miti wakami su pataka pushi kyama kwen. Pakai pakai puraka. Sun tishkar maiz sai puras yani maiz sai kwan kami sun pakai pakai nin. Pema pia kwa, pia kwaka. Pikne washaka. Pik washi wata. Pik washi wata. Chipune mika washi kya. Ne pia tishka pakai pakaine wama. Akwen te tirapchikama pakai pakaine putama puta. Ne sun piana sane pakai pakai. Pia ka pakai pakai. Mama na kwari chi parikani, mama na makan, sa paiku kuan amta ki pia. Sunane, mai da. Suna me. Mai da. Paiku kain. Paiku, paira wara kawa shikia, mamana izakin paiku shikia. Pai kain, sune kain pai, kain kuinta kai pia. Ta chi wa. Me, pimuta sam shikia, chaina ap sam shikia. Pia, mama piana kaikane. Kaiki, chita chaini kame. Maza, mana pia ka tume. Pia, pianime, mas piame piana kaikane, anka te piana kaikane. Chicha wanna kane, chichata yakki kan kana. Ma yaktu kia ta yak kuanpa. Sunneka ma, maza ma sun kapat kua, sun kapat kuinta wa same. Maza ma pia ka tume, ma sun kapat chicha kua, charu ki kana same, maza ma pia pak kuashi, na pia ka tume pia pak kuashi. Ku pak kuashi. Ma, puhya mune puhya wa. Ma, puhya mune puhya ka. Me ta shika. Sí. Ma ka, amshika, amshika ka sunka. Ma, mazamane. Minka ki ma, maka mane. Ya tina minka. Ya tina minka. Maza paiku chapu samaku. Mane minka ki chankara buen taramtamaku. Ma pa buen tar. Mama yatta kaina. Mama tɨru. Mata kaina. Yat, yat, ñaumu ni sun. Kaina ku tamta ka. Yatta, yatta. Yatta, yatta. Same, awanme piana tamtakaime. Mamaz piana. Mamaz piana. Mamaz piana. Sana shamara ma sa. Sana sane chu yan kitamu. Kusaka sane ka yatta wa sa. Kuki mana kukimtu kana ramta maza kana. Wa mike mike. Mika mika sham kukimtu kana ramta, nana sane. Ne mane ku, maza nan ku chane, pi pa na na kishmam ku chane, mi yaka, na shi mam ku, mi yaka. Mi yane. Mi yane. Mi yane, shime. Mi yakane me, sun sus. Mine, mi maka kimta ku chine. Sun, tres pa ka jualmura. Ka jualmura nime. 3 de la mañana. Sunkana. 2 de la mañana. Anta mantana, kimta kana, maku sunkana, bien makuna mi. Kita ku chine. An kuntara ka sa saki marama. Sa, sa kuma wara. Mia nakash kima, mia nakash kima, mia. Muchi, mia. Mia na kuchi kuki mama, kumi, ku kia ma. Same kuri. Sa nak. Kapat mika kuttarai ampa patainat. Mi sakatna pata tarai. Katsa mi saku pata tarai. Katsa me pa ku ampana kuchu kurimu. Ampa kuchu kurimu. Katsa mi kuna. Ni kaina su an sane. Chicha ne minka ka ampana kapat satunama. Na kuimi chicharu ni kapatainama. Aina tuna kutamatu kuan mi yaktu. Katsane yaktu. Katsane. Sane. Sana sane. Kuna nina pekine. Kaiki ishin hi pirat, ma ishin hi pirat. Ma, ai nak tarine. Ya, pa días, pa días, sun paikan. Ma ish kuane kish. Pititan ya mupa. Ma, wa titi tan ma ispa kis. Ma titi tan ma ispa. Mupane sun, pa días kane. Awanene. Kazini aina mata kana. Sane, ma ñamne. Wa, ma. Ya maram nama kaza. Nasa ku kaza nene. Ai ish sa, pa días ka sun kiki kapata kata. Ma pata tu ya ka nu tata ki ke matara. Wa mamakuin ka kinpura kuin. Sun kan ku kinpura kuin. Tasa me kuin ki kane. Ma kumira puta makuin, maza kuati. Ma pata ka patata. Ampu ta pata. Ten ta niza sin makatu. Uya. Sa kapat kuaraka sama sima. Ni kapat kuani, mi sun, ni wachikane, ñapa charu pataka, kapat kuarakane. Ma, sama. Ni sai, ni ma, ni sai, wa sa kuaraka. Kiju kanta, kiju pasado kamaka. Kiju kakuaine. Kiju kunna, ña sai, kiju kunna ma. Sa tisa, atara makuin sa. Kaki. Ma kapa ticha, mama ticha kain, mama. Iya, ma. Ticha, ma. Kapa tisa, mama. Ma pa tisa, mupa kutna ki, sa kapa tisa, sa tam sa, masa machana machi. Ipa turun kana ni. Ania, kia taramakuin. Mika. Penene shinap tara tnia. Ya, te tarama kuin. Ania shinap ne. Minka pa mi kame. Pute tara tarama kua. Pinki, was ka yatara wau. Amarama. Usara kuna. Usara ke yatarama kua. Wau. Mama wau. Mama wau. Ki ka mata. Kaina ku. Ma karin. Ma sun este sun. Awa sune mi hituntu kawitarakuin suasne, mi hituntu para para kiatarakuin. Awa sune. Wasa, ankana satama mi hituntu. Chiakua. Wachi kua. Pikuaraka, pikua paraka. Wachi pik. Hituntu kawina. Pitne kaina kana mikana. Mas parimirune piannamtakuin mama. Kaina kana mama. Kaina mane. Awa puta chia mama kanpa. Mi ma general wish. Awa kiatara mu. Awa na pitne pian kam kai, kamtaka kuinta. Mane, mane. Wai watnazi, watchi mas. Mane natu namtu mas. Ku yuku amtu mas. Ki mamukuin. Mazakana nime. Ku yuku, ku yuku. Te da pakam tumas ki ya mokuin. Sun mɨrane kuda mara mokuin. Nika puña, nika chiktɨt ni mama, chiktɨt naina ma. Wa tu yen mara, masa sni ma kaya kaya mane amnus, maza ma amnus. Mana paishma naima amnus. Ki ya na paishma naima. Ma ko yun kane sunkana naima. Ara, ampara, ampara kanamakain, pas pas. An ma kane ma tiskanamakain cinco, cinco. Ma paishma ki ampara kanamakane pas pas. Nai nus ki ya moko ma sun mɨrane china piara moko ma maza. Na puña ram do. Puña ramaka china piara moko ma. Ma maza ya sat ma maza sunta yani mo panime ke kata moko kata ka ma pa. Maza maza i purakane. Sunkana pura ram da. Piana, piana wan piana kamaka. Kaimika akishma ko ya. Wisha pitne mɨra wa awapit kuin wisha. Wisha pitne ma naka naka sa ma na ya tra wi kane sari. Sarine, wachi ke kane hangina kulisne kian kane kishari waki. Ma sinkai ma. Ma kulisne. Iskuila ma. Iskuila satarama kine. Ma iskuila satarama kine. Makaina iskuila izan naka watka, ni ma kisna ni watka. Ma maza kaima ma iskuila sana wata kine, makaina iskuila ma. Makai sansa mɨka ki hangi kishari ni. Mazane profesor, aña profesor, primero mi anakuin, Humberto Ortiz. Sun nakshkasa aturap narakuin. Atai, maka anpa miskarama ma, antiguomin ampa yakuin. Bilad maza churi taka nami pa. Supai ya pa ya pako ya pa. Hudu apa, hudu apa ta misun maka. Año sat pinka pa shira matai. Mata piwami ka piankai. Mata kai kai izane. Ampu, porus pi, porus pi kesa kin dugis. Wa chike napa ta karam na, iskuila di kuda kina mi. Ampa anta ma, kam wane ma, chule kana mi, sun tai tai ta mi. Sa tanima, pa ni wantu ni, usaka, pa ni wantu. Ashampaka su, ashampane usaka. Sa pa sa. Sa yatta shi sa to usaka. Kakan sa, na sa, ashi ma, papane ma, papa kine. Kwane pat mu pa ni. Mu haka ta. Ashampaka su. Kakana sa ka share ka. Na sa share ka su kaka. Su, na su. Mun pe sa usa rane akuishkasa. Akuishkasa pianna ma tɨn. Kasa matita maza tɨn, aña tɨn kwarane. Ma pain kuta ka. Kasa matitin. Ma tɨn ma akuish tɨn. Su yanta kwa kakana. Sa pianna, pianna tu ka kara sa. Kan wantɨn ni yat ki. Kakana sa kuinta kishim ta ya kish hat mɨnatɨ. Mudul na kasat ku pi pa kusu, suane panta tuntu kwaraka panta nu sau, kami sharu, panta paininam si na, wanta pai shi kusi, painime kwara ki. Hindi no sa so, ani masne, ma sun pi kana ka, ma sun pi pai kana ka mako. Apa yan biar na chi ki kau, ma biar, mo taram duka wasi, biar kita kau taram duka wasi, kaina chi ki, ma kai na kana aku mam duka si. Kaine apa yan ku, kuinta kishim nus ki chi ki kuin, kuinta kitaram ki chi ki kuin, apa yan ku, me profesor, mo chi kitani me, profesor kai ki, profesor kai ki, ane sappai kane, ane profesor yashim tiki, ane aki. Sappai kane, profesor yashimtu mɨ kaikikai. Akina sapchina kama chi ki kai, aki chi ki kai. Akine, akine yau ma puraka akashi kai, akine yau yat naki, apa ma papa uri kama, aña purakama tu mo. Primero ane purakane kiza pa. Mati uru purakane kiza ya. Purakane ma. Ma iraddo chano ke, ma iraddo ka suan, ma iraddo ka chale. Ma yukulis se chale. Ma wan ya ke, ma wan wantu ma. Su an yat pane ke sama. Ma wan yat kish. Su an wam nu kane. Iure chaka mako. Sa san si hui wat kane ya ko sa. Sa kuin laki sat ka ya ira ma kulis se ma. Ane su sa san kuin naki yari kuin. Nasa man, ane profesor yashin tiki, mo na ke sapshin kama sa ki. Sap, sappa tiki. Sumbo ya, sumbo ya tiki kuin, sumbo ya. Kat ne ka ma. Masya man. Ikatne me wanis kane ki kain. Me si ti yatta kana ka ki kain. Ni wa ni pash pane ya ki kain. Ni pashane ma sumbo ye, ma sumbo mo yan, pashane mo yan ke, ma sumbo ma sa, ma ta sumbo ye shapka, ma sumbo ye shapka, wanis kane ki kain, ma ti yo mai, ma ka si ke ma. Katɨn wan is si kin ta. Kita mane, nina iskuila ya sane tama. Na apa yan, iskuila ya sane tama ki. Na apa yan ke, sune ke ni, sappa kane ya, nina si ke. Iskuila na ke ni sa, nina ni kine kane. Ni su asa wata kane. Wane wantɨ sa wata ki. Hal bi ki kwa ka taka sa. Ya tu china sa ki ya sa shi ka. Ya wa wana huda shi ka. Sa ka sa wat maka. Maka sa pɨran namat tu hu ka. Ma pɨran nama wa china sa ki hu pa. Pona man china sa ki. Ma pa kami ka maka sa ki. Sa pa ka ka. Wa sa ya wa mana hu ka na kon ka ka. Ko kana wat kitishi ma ko kana. Ko kana ri wanta. Kat ma ma wa pi ni yan shi ma pa. Wa pi ya ma. Kan sa ni. Mwa ta sai na kaña, ke wari pi ña pi ya. Na sun pa ya ma ni shi ya ma pa, patanika, patanika naka. Patanika na, patanika saki. Ma su an sa patanika sai ya ka. Ke wari pi ña, ke wari kane. Ma su an sai ya ka. Ma ni si ma kine wa, ni su ya ka, ma kwa ya, ma kwa ya. Ni si ma, ma iskuila me pa wa, ma te kwa kama. Sakina pa ta sane. Pan samin ikat, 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 hakat. Sundana. Te tɨman mi ikat tari. Mi ma sai satan mi, mi tiana tari kɨn. Mana mau, mau. Mi ka chiktɨt ta ki kinap ma. Kai pi ma pian tenkut tam hakat. Maza napa tari kɨn. Ɨzanta punta, kanka ta punta. Ni sun han kai tari ma kwawan, han pai tari ma kwawan. I ya tari kɨn. Mare tau sa tani man. Mare tau sa tani man. Me ka sa tani me. Me kwa wat. Nan pa tishken ni. Nan pa tishken ni. Iya mare pe sa. Nan pa tak pe yan. Me kwat sa te ka te me ke ma mo pai. Sa sa me. Ma ma te ke ni. Te rat ki ni. Sa ma pa me mo ta ka haram. Ike kuni ku na mi sun te te sat na ma tik na kon na sun, ma sun te sat na kuni ma kiste ka ma sun pan ye ki sat, ni mana pa na ye ya tara ka sane ka sat, ma pana ke me anta ti te. An tan piso me ta, mo wat chunta. An yat me, an yat me. Mi kaya ko. Me kasa ka. Me kasane. Sin ya kala pon kane. Chat tet ni. Watte ya me chat. Pe kutana ampa te tsattame kuta kame chat. Ampa kame chat. Ampa kame chat. Iya man. Mo ne pa pa pu zun na kame chat. Iya, kane sa. Nan ni nanka na me, nan ti ka me. Ampa. Ma kuta. Atmatɨ maka, atmatɨ ma, maka. Atmatɨ maka. Satɨ maka ne. Atma, satɨ makuain, sat kina. Sasa ne mata, ya ti ta mi kita kachi yasa ne. Ne pa pasi pashinat ne, ampara ne, unatarɨ kuain. Kam ba de. Kamna. An uam san sa maza, cinco pachitarɨ, seis pachitarɨ, siete. Mɨn suchuamtarɨ kuain. Toro ma kizmɨ ke. Kara sun payune. Sara makuain, itut makuain. Ma kizma ma. Sun payu kuain kamna kaki snap na kiakan ma, aira tum painkul makuain. Aira tum painkul. Ma sun tiempone ma, man mara. Wachin sun nura ne, wachin Marco Tulio makari. Tulio. Marco Tulio makari. Tulio makari. Wachin ma puen mantu painkul maka. ¿Olivio? Oliviokane watarɨ kuska. Oliviokane akuain. Mazan jiste mata red pankut, machin red pa pashi ma pi shi akirɨ. Sara shi kapa ma kashi kapa, picture pa. Usma sun me kashi akiarɨ ma nakima. Kumare, ap painkul ke, mɨka painkul mɨka, mane painkul shia ke. Painkul ni shia. Pas. Akuan na pa kuain. Suas mɨka waika itɨrakat me. Suas waika itɨrɨ kuain, kawai itɨrɨ. Sun kisa me ma minitarɨ, sun san kawai minitarɨ, watarɨ ma, pe ma, pe ma kui mane. Sa wen chika na, wen chika na. Usnapta nap nap kiatarɨ sua. Pɨ paishi pai kaina kuain, ma mane ma kaish. Ampas, sun kisa ampas waintimas, nap nap kia waintimas, kammiatarɨmas. Madana chipat kuran, an yan suan, mara mara. Pian nan tɨ pian paka. Sat, ma wachin sat, pasa wachin sat yuin tɨki. Sat tɨki. Sune mu unita ki, sun ka tɨki. Wai pian nat an kia sat. An kana sat, an kana sat tɨki, an kana sat. Ma pasachine pasat tɨki. Kain ki jinta ki, unipa ka ki, sun unipa. Unitu ki jane me an, an. Ma sa chit wan, an chit wan, an kana wan. Sat chiwata ki tu ki mase wan. Wan aki, sun ka sa, sun yaka yaki. Unitu wan na wan wan ma. Unipa kine wan na wan. Ka muni ki. Kai wan na wan, an kana wan ma. Wan, wan kai ma kasi ka. Sa mukut sa ka, ka aki. Sa ka muni shi, ma aki ma sa unipa ne. Ma me ma na wan, mukut mati. No sa ma no ka si. Mana me, apa itɨrakat me, non me. Na me, kawirana pa masta, apa tam. Kachika me, mita kuat, mita puchan kuat. Ai, ta tun, ta ka kawira ka mas. Kuat ta kamanki ta pane. Pian kachi waskasi. Kuat. Kuat. Sakta, saktana. Sa me papilata tua kuinti me. Ta pilma kuinti sa. Sane kupu sana. Sana saikita sata. Pas kun chiquita man. Ne ni sana kan me. Papal me chɨmma ma kuinti. Nusa kaika mas mama mu. Ti anka painpain kutɨt kan me. Chap kan me. Mampa kan me. Pan chɨmma ma kuinti me, kakintu pa kakin kachin ka kakintu. Chiwat kumtu, ya wat kumtu pana me. Sun takit sukin me. Sun pinu lakat, pinu tanakat pai mɨtakat nala kuainsa. Sun minkat taman pinu kan pijta tiempone. Kawakati kain pito. Mama kuain chaputi, sun chaputi sai kinmi mama kuain. Sun me na me sun kana kut kawiti. Ña para mɨka kumira me, wai chiwat. Kat parɨn, ña ma kura kuain, ña mɨ kara wacha kuain nan kutkara. Anti kuain pi wa kuat kimani. Chimika. Wa, kon hi nya. Kon hi nya. Nya ru wacha makuain. Sí. Sun ma sun uno pas ki sun min cha makuain para para. Kara sun ma. Pirakun kima min piankachino, pianchi kachino. Pirakun. Pirakun ne. To sa tun ni makane. Se pirakun. Pirakun ne. Ya, ya, pa kua makin. Ya, ya. Wachine. Rata baca. Rata patsane. Ai, sun miam, sun watsa imam mu, pa kachin, kachin. Chai me, put ne me, ampara me. Chapun kintam. Sun ka. Ma me, san ne, kat ashpa. Sat kutal ma, pa me katua tika ne. Pana me aki kana chara kuain. Na me kut. Ai chun kana chɨmma ma me, ma kachika me para paspa wat chɨmma ma me, ta chi ñampai mɨta. Uspa chi uspa kana chi pu ye paspa mawai. Pero arat mi kan uspa inka pat mawai. Kain wainam kain paiku nama wai. Ka mi ka chikan ninchiyu metro pain nu tuichi sun nama wai. Sun. Naka sun na nɨjɨsh. Sun. Nu sa ka ka minchin ka wilchit ka pitim paspain. Tizi pusa makwa sin nɨjkut kan. Ka ma nu sit pittumara makwain ka. An ka ka sun kutna ka utpish ke itu kinka mi. Nu wain ta mulichi. Na sa ma makwainka. Mulichi ne. Sun, ya, sa mi an ka ka sun kutna ka. Pitti mu piske mu kasi. An katna ke mu kasi, apa. Apa katna ke mu kasi. Ya pa na kusti mi kasi mi tuara itu kitu. Apa pish ini sisuka kita tumas. Kasi mi pitti mi chamu. Ta ma sa mi ma nɨjkut kan ma. Ma nɨjkut kara si pitti chana pa sama itu kamara si. Sun ka pitti ma ya kasi. Ya sun mi chana mi sun kan chama ma kashi taka mi. Sun ka ma ma sun mi. Na nusa mi, patchet ka kai kan, na ka mi an kan pa kan. Ap tíone chama kan, pana ma kan, ma hami, ma pishta ka kana chika ma. Pishtane, pishtane. Pishta chi kan yu ma pishta kina. Aizɨnne nusa mi sun pishta pa yu ni pina ma kan. Ap tíone apa sakis. Na ki pa. Ya tua ma kan. Aizɨnne nusa mi. Na, pinsi ta. Aizɨnne nusa mi kizhakane, aki mi. An patina mazne sun puche maminkɨ tikan para. Aizɨn panara kuinti. Ni kinchi ma jetne mi. Usne wan chak pun ni tuara kuinti. An tara sati ma pin kinam tara kun. Aizɨn usne pami, tío ma channe mi. An pacha pa chara tama kunchi. Na sunpa usne pi pinut kumalta. Ami chi pinut ku sakita, pinut ni mi ka shu, mi ki karish pata. Ai, anta wama. Penta sun usne sun mi chet kwanamta. Ni chasne nakɨ mi ka. Kapina kɨna ka siri kasti mi apatsa kana mi. Kapira mam papane mantaim kiama kas kina kintasne. Pian ka mi pacha pana kwachi kan. Kaina pari para parin tam ka ma kusɨn. Mi apa kachi kachi mi para para. Ya pian mi, pian mi, tu mi ti pian. Mas mi na. Usmi mura china, mura chini. Kima, kima, sunna mi, apa chumama, nana mi, kai manta kira kusa mi, apa. Apa cha, sun yakin, sun kana mi. Katuna pi wara sa, para ku kachira mi. Pak kin ka mi. An chama, kai chaka ta ku. Ye sun mi. Antiku na sun kana ara kuinti, minchinka pai kum chi. Makura pari, pari. Kaina mi puspiruin pai kusa mu. Kuni usa mi kasi mi kasi. Ata chet kan kɨnta ku. Para para. Yet pali kita kui kɨnta ku. Kasi nanka mu pa. Salu yet mi kasi. Kuni hu mi ke pinpin kɨnta ta. Ni ka mu yet pa. Izara na sa mu waspai mu yet masinka na iji patas. Na iji sasmi. Izmi. Na kukit ni kat kittara kusa kia, katna wamak an ma na, pian pian pata ni, an akia ma kan, sun sis. Uta uti kum chi yam kima minkan atu yam pula wa akia ki kun mi kiwa. Papsh. Ai sun apa tane. Usti ka para pitna wamu. Chi chila. Sun pianna, chama kusa kanin. Nisun pian tuan tat kit. Na iji pai kusa. Kusa pai kusa. Nisun pian sun ta, sun paika kini chet ta. Na sia mi ta talma kusa. Mira siete na. Pan tima. Ma mari kuna. Na siete. Siete, siete ma ku. Pinta pian mata ra. Sa sana mi. Suami wara pana niami, niama yun. Supapi kuintama, ma kuinta mi, anta kizi mia chu, sun mi kuintama, an kana kizi mamawai. Auna mana joventuza panan kuin wapa taki man, joven tamana. Mɨtwas mɨtwas atam taki mamawai. Pi mi an kana mi chian maja. Chukta mi wajti mi lam tama kuinta na. Sun kana kiswa makin pitne. Ya sun misame sana, jovenna. Amul na multui kisit pianna pianna kima mu yanpa anpa, mima tiam tulna. Maisha pashu ma kinna, an paiku jovenkinna, maisha mi. Kawa satam tɨki chata tama kai sa. Ipapa na kai ma ti. Na paiku chi pan minka pianchi kane. Man taki mashi makai. Ta paikuna man taki mashi mu. Sa isa mi kaka ki sujap makai, na painkutna ni maski makai. Ma pianna ma makai ma sun puai, ma chami kaina, ma chami iskana, pianna ma, pianna ma samas. Na kurun ka tatam tikit ma makai, na kurun. An pana pitna, an mas pit, an kana pitna, na makai. Am ti kima mu, pitna mu. Ma chi wajam ne, kusu na, na kam tu ni, aratna, su na kam ne, aranna, na kam tu ni. Ma paspana namti. Sun pa paspana namti, sun pa paspa. Uspa ku kitama. Na mi uspa mi, ma pianna kit na namti kima. Sun kana pianna kit. Ma sa mi pastu ma pianna sine ka. Mi nɨn mua aspian kan. Sua mi tiwa mi, mɨn nɨn mu chama ka sa. Mi uspa paintɨnta wama kitne kai. Pata mi, an ka ma lai ye ni ka ne ya, anjit mi, an ka ye si pian ka. Mi an ka mi sura ne. Ya makin tuki taka pi antika mi sun an mi sura wancha. Mashi. Sunne ya ni uspa sa ma ka ni churu. Churu. Ai sunne ya. Sun kana pianne kane mi sura ne. Pi sun ka pana pura mata ma kana ka mashi. Mi ya wa ya ki kane. Ma sanki ma ka. An ka mi chi intu ma ti mi intu ki ma sa. Mamin kusha, mamin kɨrabi ne, pakima kima. Mamin awa min i ne, ampa kima kima. Ampa kima, supra kin, tutu kima. Ampa. Ma, ampa, ma ankane, kai mi, waje, pulu, kai mi, mi jun kana tam dipi, ama se jun kana tam di maskis ne. Masain tunta kana mo, tunta, masain tunta. Sun, koi pi kwa pa ta. Koi pi kwa ma, masain tunta, masain china, masain tutu. Kina, makai aks ne. Tun da, koi pulu, kai ma, tun. Wana ka, ka la ma mo. Nalisi ne. Chun kana ya kwen yan tikwen. Chun kana wa kwen yan chuna me mi kwen pina. Transmisión ma ma wa. Aksɨpil chuna. Awa na kampu tax na kwen na. Chuna, chuna trans. Anpana me. Masha tam de. Masha tam de ki yo. Me awan me. Pashpana me. Chun ma mu kwen. Masha tam de. Pashpana me. Masha tam de. Me an domingo na ki ki jam kwe. Na me. Ka ki kwe me, papish me. Wai na chin puntara kwe me, pashpala, wai chin chin ka, ka pa yum sa wan wan mat. Sunpa awa, kinchi awa, mua mamu kwe me shi. Kuma anka me, yal ai pa wan putkimu. Pɨrai attin, attin ashimu. Ka mu kwe me chunura paka. Ala una ura mu. Puntikish. Nisa me, site mai, sunkana pi, sunkanain, kijin pula makana, tikana. Masa kai ya, nika, sunkana, sunkanain. Sunkanain, makiman name. Lo, pa tres, makiman sun pit me. Wei, la sin. Sa ti kintu pa, kin sun pua nyu patem. Sun pit paran ne me, pai de si. Maran wa mara kai, me sun, sun de ki pit me, pai de si. Pai de si. Ma sun de si, ma an, mir de la ki masa. Ma de si me, kapa, sapu, kapa ta ya, Pedro ki me kosa ni, ja, kamara wa sapa pusa ta. Anta sa kuta mamu de ya sa. Ti su kimana. Ni de ni, sun de si ma da de ta. Ano de so sa. Ma de si me pa. Utsa dusya man mi sura una ki tari ni chwa. Ma ki spen de peseno. Unda kodi ni sa kodi ni yatsa. Ki tari ni sua. Masain ma ne ha waka maki. Akun pura makpas ma. Pa ma tari ni. Pero mane. Ma tari ni ma. Ma hi ya. Primero le metí mi soke. Mo tenga yo ma. Kiso ni. Igual. Na pama na pano. Masain ma waka ma pura makpas ma na ke we. Ta ta ki tari. Mane, awane wisha pa wa. Patar. Awa chan, awane wishane mi mama wi. Wishane. Awane, awaruzne pak o mas parana. Ai, ai, pak chiwa da kwe, pi chen ka pusa kwe. Mas kwe kishin, tanto kwe parana kishin. Natural, ni, natural, ma wasa ka natural ni asa. Pichan ka me we, pichan ka me we, awa ni su. Kai shi de ka wa di, di ka pichan ka pusa ka swan. Ni kai di ka sa pit ne sa. Mu sa. Pit paran di awit, pit paran di kima. Ni, mu de. Anpa sam ka pai, anpa sam ka pai. Mu sa ka pai ni ka pai ka wa. Kai na pai. Ma ma. Mu ta sapatora ka. An pas na indio su sa sama. Ima sama dura ka, mankana manka. Ta ta kina ka. Jaki mo jiwa. Mankana ka ta ta kina. Sha ta na ma panira tusa. Yat ke ka ta na ma pa na po yan do a pa. Pa ta na ma. Ina shkena sabian na. Sama. Koi ma kian nam dalu. Koi na dara pa usa ma. Gerardo. Gerardo ma dalu. Sun yan chi dalu su. Ami kara, sun mi kara mi ma mita ja chapi tuam ma, chicha tuam ma, chicha ka sun ya ma, chap pashpa, chap pa talpa ya ma. Sun ka, sun kara, awan sun kara, ni yo na shi. Oi, tiba. Ma, ne mi shi wan ka, wat wat ka, ma kosta na ka yan ka, pa tu ni, tiba shi ka, ka mi shi pa shi ka. Es buena, pues ya. Ka makpas ma ne, me ka mi shi kwanka. Piat para ka ni, piat ka, kwanka, ji urap ka makpas. Kai makpas ka ni, makpas, sapa yap ni.